कई, आ तो गजब ज वई गी रे, वर्ल्ड रिकॉर्ड टूटी गयो। कां सो कई वई गयो? अरे मारा भाई, मारो दोस्त है नी, मारो दोस्त, वणिये मांडा रा बूट एका दन में फाड़ लाख्या, एका दन में, एका दन में फाड़ लाख्या। जुलम करी रे दादा। कां कई कर्जो माते वई रयो सो कई? अरे कणा कणिये कई दो के टेंशन भर दी, कर्जो माते वई जागा। फाड़ा फूड़ी ज कर लेगा, तमार सो कन। अरे मैं ज कीधो तो, वा भपकी भरी थी, वा तो खाली नू टेंशन भरी थी मन तो। हाँ, मैं ज कीधो तो वणे। के मैं खाली यूं बोल्यो तो के लोग वात करे पुराणा के मांडा रा अगर बूट राखो नी तो कर्जो माते वे। तो अणी कारण या वात मन भर दी, तो वणके टेंशन भई गी, जणा कारण वणे बूट फाड़ दीदा। यो ए तो रयो दादा यार। हाँ, आने का भपकी भपकी ने में बूट फाड़्या है। मारे बूट घणा नास था भी। यो 1 नंबर बूट आए तो आई मिस यू भाई, बूट काला काला। हमारा तो अगर ई दोस्त नी, ई दोस्त हारा अवड़ा अवड़ा रे। अवड़ी अवड़ी अकलां दे। अवड़ी अवड़ी अकलां दे तो आप लोज कई लेवा? लोज मत अवड़ी अवड़ी अकल, हुदी अकलां लो, तमार सो कन। हुदी अकलां तो देवा वाला भी वेणा चाहिए। हैं? हुदी अकल देवा वाला भी वेणा चाहिए। आजकल तो सब अवड़ी अवड़ी अकलां दे। हैं? ओ भाई, मारू काम हाव, मु तो कण के अवड़ी अक्कल आर नी तो, थोड़ी बहुत अवड़ी अक्कल दई जरूर दू, तमार सो कन। आयो दादा, असा क्यां रो? क्यां थी हो? हैं? तमार सो कन। न्याज रहूं ना दादा, मु तो न्याज रहूं। हाँ। ओ, क्यारो न फ्यारो, यो कई है? वात क्या थी, बूट पे थी, बूट का कर्जा पे वात थी नी, तीसरे घरे वात भर दी था, दो हाला मनोरंजन करवा लगी है। हैं? सही कह रयो मैं तो। वात बूट पे थी, लाड़ा का बूट पे नी, यहाँ तीसरे घरे वाता फेंकी रे। तमार सो कन। हाँ रे दादा, ये अवरी अवरी वाता मत करो। तमार सो कन जो वात होनी थी, कंप्लीट वई गी। लाड़ा का बूट फाड़ना था, फटी गया। कर्जो कोई माते वे कोनी दादा, ये न्यूज़ की वाता है। तमार सो कन खान कह रियो हूँ। सब न्यूज़ की वाता है, कसो कई कोनी के कर्जो माते वे ने, यो वे ने, फलाना वे ने, ढिकाना वे ने, पुराना लोग केता था, असो कई नी है, तमार सो कन। दादा यो, आप इंस्टाग्राम चलाओ कई? चलाओ नी। तो मारी ID इंस्टाग्राम की मेंशन कर दी मैं। वहाँ पे सब स्टेटस वीडियो दे। आवो तम तो, तमार सो कन स्वागत है। वंदन, अभिनंदन। ये वीडियो कसो लाग्यो, कमेंट में बता दीजो, ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दीजो यार।